Yawqha yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr-awq. Aqyawfmaf-anr khaqguv. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, aqyawf-euq mawrdo nawmaf naeq-aer jawr taef-a. Aqyawf nawmaf-anr byaerdzae-awr maqbi jawr naeqlaf-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf nawq naeq-aer jawr-awr nawq-anr sheuqghae taef-a. Aqyawf nawq-anr byaerdzae-awr maqbi jawr-a. Teumirnae ghaq paf-awr guv-eu nuima taqbi anr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laq mirnae, aqnymr yaq nar, Jarlif dawqtsuif deuq-anr yurdawr dui, aqsaqlaq tser byaer yaq bifnaeq ma laq mirnae, aqdui nuima tiqcur ni jawrle-euq aqdui nae, aqjox-aer taf nya laer ghaq yurdui ma laq mirnae, aqnymr nar saqlar dui ma. Miqyaer maeqshi yawzeu baw lafkhoer aqyuif aqnyir yawqha navluf nae dawqtsuif puq ma-ar lawr. Iqnan khawfni zawr mar muiq-eu jawrnan tiqnan Miqyaer maeqshi tiqkawv lof-aer zalar keuv-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq tiqkawv lof-aer ghaq zabyur geuflar-euq mirnae, teumirnae aqdui-euq daefzir-aq, tsawrhaq-euq tiqzir-aq aqgeu ngae zajawr keuv-awr, armyavni zir zadaef keuv-awr nae, aqzaq mawf ir-euq siq. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae, Miqyaer-euq gharduq damqshir-awr gar mr teughaq zawr mar-aer poeq-eu lawq-eu jeq nga laer, heulof-aer dawqtsuif puq ma-ar lawr. Aqdirmaf aertaq lof-aer ngaq nae maeqnaeq taq yaq-eu, ngar maeqngae jawr-anr maqmaeq jir-eu javlar lawr. Teumirnae heugar irdawq ma daef-ar lawr. Ngaq nae maeq-eu uqdzan nar aqjox-aer nga laer aer-euq taf nar, Miqyaer-aq aqdui-anr bae byaerdzae-awr nae, tiqghaq taef-aer maqguirdeuv maqbi deuv naeqlaf laer lawr. Aerkhawfni laer tov-aer aer-euq ma lawr. Dzar-iq heujawr lafkhoer keuvni aer shawrlar ma. Ngaq nae maeqtaq yaq-eu ardanq bae-eu jeq, arlawr Yorsuv-eu daefzir hawr nae maqaer, guirdof-eu daefzir hawr nae maqaer, aqduimaf jasawr dzeur-euq ma. Aqjox jasawr nga laer ngar arciqciv laer par aer shawrlar ma. Aqdui-euq daefzir taf nar tsawrhaq yawqyawq daefdaef-eu ha aer-euq lof-aer lawr, tsawqtoeq tsawqdav laer baw-eu mae. Arlawr awr ir taef-aer maqngeur, davler taef-aer maqngeur. Arlawr aqdui-euq daefzir tsawrhaq yawqghaq navluf mirtsaq tav yawdaef daefle-eu taf nar, gorler lof-aer gaq-awr ir-eu khawf nae baw-eu mae. Arlawr teumirnae aqdirmaf heu gorler-awr nae awr ir ngae jawr, aqjox-aer ghaq pyawq, aqjox janr nae aqjox zadaef paq nga laer aer-eu taf nar, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr dzawgeuf-awr, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae Miqyaer-euq gharduq gar mr caw ngae jawr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr can caw ngae jawr, Miqyaer-euq guiqlanq bifnaeq laf nga laer ngar taqlof jasawr dzeur-euq ma-ar lawr. Teumirnae Yorsuv hawr nae-eu aqyawfmaf-euq baqmaf baqmur deuq maqaer, arlawr Miqyaer aerdawq gaqler-awr Miqyaer-euq ghaq pyawq-anr mr caw ngae jawr, Miqyaer aqyawfmaf nae jawr nae aqyawfmaf geur duidui ghaq shawr-eu mae. Aerkhawfni aqyawfmaf yawqha ghaq pyawq, yawqha nuinoeq zmq-anr nae iqbax mr ngae jawr, aqyawfmaf nae deuv ghaq ma laer noeq nar-aq, maqpyeuf ler-aq. Aqjeq mirnae nga aertaq nar, Miqyaer aqyawfmaf nae maqjawr-euq ni pyeuf ir shaw-euq mirnae. Teunae taef tser guirdof-eu daefzir keuvni tiqkawv, arlawr aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrjeuq-aer ca Miqyaer-anr bae maqcan taq ngae jawr, aqyawfmaf aqcawq nae khaeq-eu khav-euq muir-eu tsawrhaq-euq ganrcae khaeq-aer khavkhav-aer shirkhof byanni aqyawfmaf shaq-euq mae, arlawr. Aerkhawfni aqyawfmaf Miqyaer-euq yaerdawq-anr narhaq-awr nae, arlawr guirdof-eu bae Miqyaer zmq-awr nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-aer ca-anr bae muir-eu tsawrhaq bae bi ghaqler-awr nae Miqyaer aqyawfmaf-anr bae bi daefsar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan keuvni tiqkawv, iqnan aqduimaf tsaqsoq-eu daefzir haw-awr nae-eu tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-euq ma. Tsaqsoq-eu daefzir aqduimaf nae aqjox tafler nya laer, tsaqsoq laer aer-eu heughaq taf nar aqjox nga-eu taf nar, ghaq anr-eu, aqyawf dawqtsuif nar ghaq anr-eu, ghaq khar-eu, arlawr aqyawf nar Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu, Miqyaer nae tserdov-eu tiqghaq pyeuflar lawr. Aqyawf aqma aqda tsawrmawq mawf ngae, tsawrmawq mawf ir-awr nae mawq le jeq le-awr shar mirtsa zaq-a lawr, zaq-eu ghaq lawr. Teumirnae Miqyaer aer-eu, zaq heughaq taf nar ngaq-euq gharduq gar bimr ler le laer Miqyaer aqyawf aqma aqda-anr marjawv ni aernaeq-euq mae. Teumirnae aqyawf daefle-euq taf nar, tiqghaq nae aqmir caer nae aqyawf-euq tsavkanr mae taqbi lavciv taq, taqjaev dzae, tiqghaq nae taqbi lavciv laer aernaeq-euq mae, arlawr aqgaf dzaq-eu taqdawr laer, arlawr dzaqyaef dawryaef dzae taqdzaq taqdawr laer, heu-aq Miqyaer nae aernaeq-euq dawq maqsar jar pyeuf-eu mae. Miqyaer nae aernaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf aqma aqda keuvni aqyawf yawzaq-anr ngae nae teulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-awr nae, aqyawf-anr bae Miqyaer nae tserdov-eu zaqmiq aqyawf pyeuflar laer, teumirnae nawr Miqyaer duq gar lar mr la laer aqyawf aqma aqda keuvni aqyawf-anr bae teulof maeqnaeq-eu. Teumirnae aqyawf-eu daefzir, arlawq, aqduimaf-eu tsawrhaq taqmaqdaq lof-a maqdur-aq, arlawq, aqyawf nar ghaqzawr ma-anr ghaqnuiv daeni khav maqaer ngaeni, aqjox ghaq khav nga aer-eu taf nar, arlaq jaqshir heu, aqyawf aqlaf nyiq laf nae-euq dawq-awr nae dawq saef nya nga, arlawq, caeq pyaeq caeq, arlawq, caeq pav caeq sha jir nya nga, arlawq. Teumirnae aqyawf-or ghaq taq nae khav maqsiq nga laer, aqduimaf-anr bae siqlar. Maqngeur lof-eu taf nar, arlaq jaqshir tiq mawr aer-eu taq, arlawq, aqduimaf hawr hawmawr taer-awq nae guv-eu, arlawq, hawmawr taf nar bae nyiq tsaev shir mae laer mqtav mqpar nya, arlawq, aqjox dawqbae coer-eu, arlawq, Miqyaer aqyawf nae maqjawr nae maqzmq law-euq taf nar. Aerkhawf ni aqyawf Miqyaer nae cawqcawq taf-awr nae ghaq khav ngaejawr, Miqyaer aqyawf-anr bae zmq-eu mae. Aerkhawf ni zar-iq tiqnan keuvlar ngae, aqyawf Miqyaer nae aertaq-euq dawqma saqjax-anr maqcan cawq-awr maqmr caw ngae, aqyawf iqbax mr ngaejawr, Miqyaer aqyawf nae maqpar jawr ngaejawr, aqyawf-euq daefzir khoergar awv le-awr, nuitaev ni ga teq laer-awr, arlawq, muir-eu tsawrhaq-euq aqlaf lafkhoer aqyawf zar anr-awr nae, aqcawq ni bighae bikhav-euq gar keuvle teurle-euq mae, arlawq. Aerkhawf ni tiqnan keuvlar ngae, aqyawf noeqpov noeqpar-awr Miqyaer bae lafjeuq shar ngaejawr, aqyawf-euq daefzir arhaq saq ngae Miqyaer aqyawf par zmq-a siq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aermawf-eu jeq nar, dawq tiq dawq javlar. Aqduimaf-eu daefzir heu aqcawq nae mrlaeq-eu jeq-anr haw-awr nae dzawgeuf-eu teu taf nar, zawr ma-aer jeq dzawganr anr-eu tsawrhaq pyeuf pyeuf nga laer heulof-aer aer-eu dawq javlar, arlawq. Aerkhawf ni yawqha mrlaeq, yawqha ir-awr nae tanqpuq tanqmawr yar mrlaeq lavlaeq-eu khoertaf khoer haw ni yawmuiq nga. Aerkhawf ni aqduimaf nae za-euq khoertaf nar, aqduimaf za nar za gawr nae, nae zapar-euq mirnae heu-aq, zawr ma-aer shaqzanq jeq pyeuf nga laer zaqsiq lar mae. Teumirnae aqduimaf tiqjeq-eu garkawv nav nar, yawqha tanqpuq-awr nae, yawqha nar gawr-awr nae, yawqha dzawgeuf ir laer maqloq, arlawq. Teumirnae aqcawq-euq zir-anr haw-awr nae aqcawq nae mrlaeq sharlaeq jeq-anr mrpyeuf-eu jeq-anr haw-awr nae dzawgeuf-eu teu-aq, zawr ma muiq-eu lafsawq pyeuf nga laer, tsawrganr pyeuf nga laer zamawr lar mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dawq yarhaq dar-eu sanqbof deuvma 13 yawnyir 24 nae 25-anr keuvni heu taf nar, shaqsoq-eu garkawv-anr aerkeuv taq laf, arlawq. Shaqsoq-eu garkawv heu, yarhaq dar sanqbof deuvma 13 yawnyir 24 nae 25-anr keuvni aertaq laf. Aqyawf taf nar aqsur ngaq nae aer-eu lof-aer Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq pyeuf laf, arlawq, Miqyaer nae tserdov-eu aqyawf gar bimr mae. Teumirnae aqyawf yawzaq-awr ngae, aqyawf aqma-euq, aqyawf aqda-euq, aqyawf aqma-euq uqma lafkhoer anr ngae nae Miqyaer aqyawf-anr bae guiqlanq bifnaeq-a. Miqyaer aqyawf nae jawrlaf, arlawq. Teumirnae aqyawf ghaqnuiv daeni anr la, Miqyaer aqyawf-anr ghaqnuiv daeni anr nae aqyawf nuiv daeni ghaqkhav lawr, ghaqnuiv daeni deur la. Teumirnae aqyawf huiqlar manr ngaejawr, Miqyaer nae cawqcawq taf ngaejawr, Miqyaer aqyawf nae jawr ngaejawr, Miqyaer-eu yawsanr Miqyaer aqyawf daefzir jawr ngaejawr, aqjox ghae-eu tiq ghaq nga laer ghae aer-eu taf nar, deuvma 14 yawnyir 19 bae haeq lof-aer taq laf. Aqyawf teu aqyawf aqlaf nae jeqzaq-eu shaqyoeq baf-awr nae muir-eu tsawrhaq-anr bae aqyawf tiq ghaq taef-aer diqcae cae-eu teu 30 ghaq keuvni diqsaef nya nga, arlawq. Teu-aq, zawr marzanq ler paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf shar sawr ngae-aq pyeufler nya paq-anr maqghae lar. Muir-eu tsawrhaq teu keuka shaka ganq micaer har ngeur luf dawqtawv tiqbyan ni bafkuf taq-awr, arlawq, kuf taq-awr nae aqyawf nae duidui dui cae cae ngaejawr, aqyawf-aq tiqjeq ni maqzmq ni, aqyawf-aq ciqhaq-eu jeqzaq-eu shaqyoeq tiq hmq taef-aer baf-awr nae diq ngaejawr, aqyawf 30 ghaq byanni diqsaef laf. Teu-aq, aqjeq mirnae nga laer taf nar, Miqyaer aqyawf nae jawr-euq baqda mirnae, aqyawf deuvghaq nya-eu mae. Teunae taef maqtser, deuvma 14 yawnyir kov bae paer taq-euq taf nar, aqyawf-euq aqlaf nae yawf ngae, aqyawf aqlaf nyiq laf yawf ngae nae arlaf jaqshir-eu bae dawq ghaq nya laer aertaq mae, arlawq. Aqyawf saef-awr nae aqyawf caeqpav mae laer aertaq laf. Teu khawfni zawr marzanq ler paq ghae tiqjeq, Miqyaer aqyawf nae maqjawr nae, Miqyaer, yawsanr Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr nae aqyawf-anr bae maqzmq law-euq taf nar, aqyawf teu arlaf jaqshir tiq mawr dawq ghaq nya-awr, arlaf jaqshir aqyawf aqlaf nae caeqpav caeqmeur caeqnyoer nya-aer taq pyeufler nya paq-anr maqghae. Teu Miqyaer aqyawf nae jawr-eu mirnae aqyawf janrnya-euq mae. Teunae taef maqtser, Filistir-a tsawrhaq, muir-eu tsawrhaq keuvni-eu aqyawf tiqpar ghaq keuvni aqyawf keuv par saef-aer siq. Arlawq, aqyawf-anr bae muir-eu tsawrhaq teu aqyawf nae saef byovjir-aq, arlawq, deuvma 30 bae aertaq laf. Tiqpar ghaq aryaq keuvni saef laf. Hawr nae aryaq saq-aer ngaejawr, aqyawf-eu zir jir le laer ghae ngaejawr keuv, aqyawf tiqpov Miqyaer bae ghaq par shar-awr nae, aqyawf Miqyaer bae ghoe ngaejawr, khoerngae nan taef-aer smqpar aerghaq keuvni arlawq, aqyawf saef dzae jir-euq mae arlawq. Khoer-aq, aqyawf Miqyaer bae ghoe ngaejawr, aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Aqyawf-eu daefzir Miqyaer nae cawqcawq taf ngaejawr, Miqyaer aqyawf nae jawr nae, aqyawf daefzir jawr nae aqyawf-anr zmq ngaejawr, arnavni ghaqkhav nga laer aqduimaf bae siqlar taef-a. Miqyaer aqduimaf nae jawr nae, aqduimaf-euq ganrcae jawr nae gar mr ngaejawr, yawqha-euq gharduq guiqlanq pyeuf-eu taef maqngeur. Aqcawq-eu gharduq keuvni guiqlanq pyeuf-awr, yawqha-euq zawqjir-eu gharduq hawni guiqlanq pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf-anr bae nuidaeq ni zmq nga laer, Miqyaer aqyawf-anr bae zmq ngaejawr, aqyawf-euq tsawrmyanr taq-aq, yawqha-euq nymrcawr jir taef maqngeur, arlawr, yawqha-euq pu taef maqngeur, Aerkhawfni mir-anr khanqlan keuvni gaqdoe jir-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr bae zmq-eu garkawv heu. Teumirnae Filistir meuq teu aqyawf-anr bae maqsiq nya-eu tiq ghaq maqjawr, aqyawf-anr bae maqguv-eu tiq ghaq maqjawr laf. Aqyuif nae mr bar-eu saq-ir-eu tiq ghaq keuvni aqyawf-euq tsawrmyanr teu nuidaeq ni huiq laf. Teumirnae muir-eu tsawrhaq aqyawf-anr bae maqguv tiq ghaq maqjawr laf. Aqyawf-anr bae tiq ghaq maqcan maqciq tanqpae ir peuq laf, arlawr. Hawsher nawr, arlaqjaq shir-awq ni aqyawf aqlaf nae saef nya-awr, smq tser ghaq khawfni aqyawf shaqyoeq jeqya shaqyoeq baf nae saef dzae-awr nae, arpar ghaq-eu keuvni aqyawf aqlaf yawf ngae-aer bisaef nya-aer-eu taq, aqsurghaq gaqkeuv khawfni zawr-awr ma, guvlar paq-aer ghae-eu. Aqyuif nyir deuq teumirnae, Miqyaer aqyawf daefzir heunavni zmq ngaejawr, heunavni zmq lof-aer aqyawf-anr heunavni khanqsaer bif-euq mae. Aerkhawfni tiqnan keuv-anr ngaejawr, aqduimaf keuvni saqsoq lof-aer, teulof tiqpov nav nuidaeq ni teulof-aer ghae paq lawr. Aqduimaf-eu daefzir, aqduimaf-eu zawqjir, Miqyaer aqdui nae jawr nae, Miqyaer yawkhav zmq ngaejawr, aqdui guiqlanq za ngaejawr, aqdui-euq nymr tsawrjir zadaef muiq ngaejawr, aqdui-euq nymr uqjir nymr tsov taq-eu khawfni tiqnan keuv-anr ngaejawr nymr za tsov muiq-awr, tiqnan keuv-anr ngae aqdui pyur za lar ngaejawr, jav lar ngaejawr, aqdui-euq zaq Yeqsur Kali za dzaw gur ngaejawr, aqdui-euq yar Miqyaer guiqlanq bif-awr nae, kapanq kataq-eu jeq jeuqle ovle-awr, jeqgaf jeqtaw gaf-eu khawfni Miqyaer guiqlanq bif ngaejawr, tiqpov nav, ardanq bae ngae-aq Miqyaer nae cawqcawq taf-eu gar-aq zawr mar muiq-awr nae Miqyaer bae gaq-awr Miqyaer bae daqmuq pov nae nya-awr, arlawr, aqcawq bae ghawqshaq gaq keuv khoer siqnya-eu jav-eu paq. Aerkhawfni tsawrhaqzaq nar aqduimaf-eu daefzir ghawqmya pov ngaejawr khawfni, uqshoe nga nae aer-eu lof-aer tsawrhaqzaq legor, legor ngaejawr tiqpov nav, legor ngae-aq, Miqyaer jawr mq-awr ni yawqha-euq maeqpyawq tae mawrlar-eu mirnae, ghawqmya pov canlaeq lar-eu jeq jav-eu, arlawr, saqsoq lof-aer aqjox canlaeq nga laer aqduimaf tiqpov jav-ir taq ma. Aqyawf-eu nuima teu ghaq baq, aqyawf-eu nuima teu ghaq baq lar-euq mirnae, aqyawf-eu nuima teu ghaq teu juqle-euq mirnae, aqyawf nuidaeq ni mrlaeq laf, aqyawf daefzir maqaer nyani, maqaer nyani nuidaeq ni lavlaeq-eu garkawv tiqkawv jav laf. Teu aqdui maqtser pov Miqyaer aqyawfmaf-anr da-aer aernaeq-eu taf nar, aqyawfmaf-anr da-aer naeq marjawv ni aertaq-euq taf nar, aqjox-aer nga aer taf nar, aqcawq-eu zaqmiq muir-eu tsawrhaq-eu, aqcawq-eu zaqmiq, aqcawq-eu zaqmiq nae zanr taqbi bar, aqcawq-eu zaqmiq muir-eu tsawrhaq-eu zaqmiq sheuq-awr nae, yawf-eu zaq aqyawf nae taqbi danqdzaq lar laer Miqyaer teulof-aer aqyawfmaf da-anr marjawv ni aertaq-euq. Aqyawf aqda teunav ni aqyawf-aer maeqnaeq tsovnaeq mae, maqmaeq maqtsovnaeq maqngeur ya. Arlawr, taqsheuq-eu Miqyaer-aer taqsheuq, aqcawq muir-eu tsawrhaq-eu zaqmiq taqsheuq-anr laf, nawr maqgeuf nya lar, nawr-aq Miqyaer nae tserdov-eu Miqyaer gar bimr laer Miqyaer zmq-eu mirnae nawr teulof maqjan nya-a. Aerkhawfni yawqha-euq tsawrjeuq-anr shaq sheuq laer, aerkhawfni aqyawf-aer dawq maqgaq laer laf. Teumirnae aqyawf miqzaq tiq ghaq sheuq laf-a lawr. Khoerghaq keuvni aqjeq aqjeq geuf nya siq. Aerkhawfni khoerghaq nae sheuq-awr nae jeq, khoerghaq nae sheuq taf nar, arlawr arlawr aqyawf arlawr, khoerghaq nae bi sheuq pyawr nae arlawr arlawr khoerghaq-eu guiqlanq can tae-aer laf aqyawf arlawr aqbur-anr aqyawf miqzaq nae gaq-euq maqtaf mirnae. Teumirnae arlawr arlawr nar sheuq pyawr shaw, sheuq pyawr arlawr arciv saq arciv aqyawf-eu, Miqyaer aqyawf-eu ghaq khoer nuidaeq ni kar-eu Miqyaer bae nuima nuidaeq ni keuv-aer arlawr lawr ghaq juq le-euq mae. Heulof aqyawf lof daef daef jawr ngaejawr, aqyawf heulof khoerghaq nae sheuq le jawrluf ngaejawr, tiqpov nav guirdeuv deuv-ir ngae awq ni-a deuv ghaq, tiqpov nav guirdeuv deuv-ir ngae khawf mqdeuv ghaq laer arlawr, aqcawq muir-eu tsawrhaq mqdeuv ghaq nyani khawf lar khawf jav mae. Teughaq heujeq mir nga aer taf nar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqcan tae ni arlawr lawr jiv ghawq ir-euq baqda mirnae Miqyaer aqyawf nae ghawq ir nga laer aqdui-anr bae zaqmawr lar. Ardanq bae-eu zaq, Miqyaer nae sheuq-eu miqzaq teughaq shir byov-euq taf nar, aqyawf dzar-iq Filistir-eu meuq-eu, Filistir-eu tsawrhaq aqyawfmaf muir-eu tsawrhaq-euq zaqmiq tiq ghaq shir mae, mawrdzoer nae khoerghaq nae gaq-ir laf. Maqaer nya ni arnavni gaq-ir maqsiq. Dela laer kur-eu ghaq zawr mar muiq lar. Zawr ma muiq-awr nae zawr ma-aer dawq ngaeq keuvni ni dae ngaeq coer nya nya tiq ghaq nga arlawr. Teumirnae zaqyo aqli tiq ghaq teu arlawr-eu tsawrhaq bawq smq kanr tsawrhaq ghaq teu navni khav arlawr. Yaer keuvni arpar-a nae daesaef nya, armur-a nae daesaef nya teu, arlaqjeq cir tiq mawr aqlaf yawf ngaeq-aer ciqpav nya teu, arlawr-eu zawr ma muiq zaqmiq tiq ghaq-anr mawr-ir ngaejawr, arlawr aqyawf nuima teu, or, heu-aq-anr bae gaq-ir taq nae bafdov nya. Gui deuv deuv pawdzer khawfni mqpar noeqmawr. Aqyawfmaf-euq muir-eu tsawrhaq-aer aqyawfmaf-ir irsaqlav tsawrcar aqjox haeq-anr khav-eu laer khawfni nyir bijir shawr, heu-aq gaq-ir-euq baqda mirnae. Teumirnae aqyawfghaq teu taq laer juq laer nae, teu-aq nae jawr jawr joe joe juq joe teu aqyawf miqzaq-awr nae haqjir-aq laer bof-eu tov jawr ngaejawr, tiqnan sar-ir tiqnan, tiqnan sar-ir tiqnan tov yuf jawr jawr aqyawf ngaeq-aer jawrnar ngaeq-aer, teu-aq bae gaq laer-euq baqda mirnae aqyawf nuima bae jirjir lof khoergar bifnaeq jir-euq baqda mirnae, sanq aer jeq Firstiftaev-eu sanqpaq deuq nae aqbur hawghaq bae arlawr, teughaq-eu ghaq aqgeu tmr nae oe nga laer nawr siqnya nae aqyawf-eu ghaq teu maqbi anrni laqjuq nya-eu taf nar, nawq-anr bae ngeur paf bifnaeq ma laer nawr hageuf mawf nyani bifnaeq ma laer aernaeq. Teumirnae or, aqbur-aq keuvni laejae nga. Nawr navluf aqjox janr nae-eu aqyawf ghaq teu aqgar nga laer lawr, aqjox janr nae-eu aqyawf ghaq teu bijuq le paq nga laer lawr, muir-eu tsawrhaq-eu aqlar bae aqjox sheuq-ir nae sheuqkeuv-ir naeq paq nga laer, sanqpaq Firstiftaev-eu sanqpaq bae aqjox janr nae sheuq-ir sheuqkeuv-ir naeq paq nga laer, aqyawf shar yawq caer yawq nar-eu nar-awq narhaq nga. Or, haqdzaeq za-or laer, nawr ngar gaq-eu taf nar, nawq-eu ghaq teu aqgar nae oe le laer ngar aernaeq lafsher laer, aqyawf keuvni jeq janr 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 ngaejawr, muir-eu tsawrhaq aqyawf-anr bae lar nyaef-a ngaejawr, aqyawf arcav-anr nae ganrdzaq-anr teuvtsaev teuvtsaev-awr lawr, tiqjeq maqjanr nya mirnae, teumirnae aqyawf miqzaq teu-aq nar, aqyawf bae jeq bif myawf nga laer aer-eu mae. Aqyawf bae, or miqzaq-or, ngeur miqzaq-awr laer laeq mir-a, or haqdzaeq za-or, nawr ngar jeq bif myawf nga laer lawr, nawr ngar maqgaq nga, ngar shir ma, ngar tsawqsaef-ir ma laer naeq maqsiq lawr, aqjox jov-aer naeq-ir maqsiq-a lawr. Aqdirmaf-eu yawqha-euq miqzaq yawqha nae gaq-eu tiq ghaq tov laer lar nar, aqjox ghae maqsiq. Aqjox ghae nya, nuima awv le maqngeur nya laq, juq le maqngeur nya laq, aqyawf nae arshar-eu jeq laeqhmq naeq paq-aer gaq-ar lawr, shir shar nar-awq shir-awq bifnaeq paq-a laq, shar haw ma laq, laeqhmq-a shar haw ma laq, or haqdzaeq za-awr laer shir tiq bifnaeq lafsher laer, nawr ngar maqbifnaeq-eu taf nar hae, ngar tiv byov ma laer lawr, maqngeur taf nar lawkeuv tiq mawr zeur naeq lafsher laer lawr, nawr maqzeur naeq taf nar ngar hae laer, ngar caev byov nae gar mr dzaq-ir ma laer lawr, aqcawq meuq caev byov-iq ma laer lawr. Ghawqmya jeq ghaqpyawq zmqzmq-aer aqyawf tov naeq boeq coer coer tov ngaeq ngaeq ngaeq-aer aqyawf bae bingaeq-eu gharduq lawr, aqyawf tov jeq byov byov aqjox narhaq nar tov ngaeq ngaejawr, aqyawf keuvni mqpar dzanqtaeq coer lar-euq mirnae-a lawr, ardzaeq-aer-eu, aqjeq janr-eu, teu nar sar siq-ir saef mya, aqjeq mirnae teu nar huiqsav saef mya, arma laer-eu aqli deuq nar tov ghae lar mae-a lawr, arciv-a lawr. Aqjeq janr-eu ngaeq-eu teu nar shar saef nga deuq laer teumirnae hae, ngar aernaeq nya-a pawf ma mar ni laer, micaer baf-awr nae ngaq-euq tsawrkawv-eu tsawrkanr deuq taeqdzae jir-eu taf nar ngaq-euq ghaq juq le mae laer aernaeq sheuq-eu. Or, Miqyaer aer-eu, aqyawfmaf aqda aernaeq-eu teu taqbi taeqdzae laer aer-eu teu aqyawfmaf keuvni aqyawf aqda keuv teu navni aernaeq-eu, or, aqyawf-aq Miqyaer-euq aerdawq keuvle ler-awr, aqyawf aqma aqda-euq aerdawq keuvle ler-awr, aqyawf daefzir Miqyaer dawqma sarjax dzaqtaq-eu keuvni ler ler-awr ngaer byae shaw-awr, muir-eu tsawrhaq, mir-eu tsawrhaq-eu, arlawr, aqbur tiq ghaq-anr, aqcawq nae keuv ka bi zmq-eu aqbur tiq ghaq-anr, aqyawf aernaeq shawr-eu, aernaeq ngaejawr, tsavkanr taeqdzae jir-euq mae. Taeqdzae jir-awr nae, muir-eu tsawrhaq aqyawf bae nyaef-aer lar ngaejawr, aqyawf noeq-aer ngaejawr ghaq maqanr ni pyeuf-ir shaw-euq mae. Arlawr, siqlar-euq mae nar, aqyawf siqler shaw mae. Or laer ngar Ngaq-eu daefzir ha, Miqyaer-euq nae mrlaeq shaw-eu mir-a, ngaq-euq mawrdo ha ghaq maqpanr anr-euq mir-a. Teumirnae, muir-eu tsawrhaq nae Firstiftaev-euq yaer deuq nae nyaef-awr nae, khawf-awr bae nyaef anr taq-awr nae yawqnar nav arduq caermeuq laeqloer, laeqloer loer jawr-ir-aq arlawr, laeqloer laeqloer laeqloer, laeqloer laeqloer mae nuikeuv nyiq paw lof keuvdov dzae Aqyuif nyir deuq-or, heugar ja keuvni jawr, aqjox-anr siqlar nya, nawmaf-anr aqjox-anr ya dzaeq nya. Pawshir nawr Miqyaer aqyawf nae teu navni jawr nae, aqyawf-aer bae teu navni zmq ngaejawr, aerkhawf ni, aqyawf aqbur tiq ghaq-eu baqdanae, arlawr mirtsaq heu siq-eu, mirtsaq heu gar jav shirshaq-eu pawdzer-eu, zaqmiq tiq ghaq nae bisheuq pyawr-euq nae, daef saflar pawdzer Miqyaer nae maqcan kani, heu paw gaq-awq le ngaejawr, aqyawf-eu daefzir teu navni tsawrmyanr ter dov-awr nae, Miqyaer nae teu navni zmq-eu tiqnan taer-anr jawr-awr, aqyawf gaq-awq le-awr, aqyawf-eu tsavkanr bi taeqdzae ngaejawr, ghaq maqpanr-anr ni pyeuf-ir shaw-awr, Arlawq, bi nyaef-awr myavnuiv keuv nyiq paw lafkhoer dov dzae-awr, muir-eu tsawrhaq-eu aqcawq nae haeq-eu khav gar aqyawf ya tsaq-euq mae. Aqyawf ya tsaq-euq mae. Arlawq, aqyawf-eu ghaq dawqtawvluf juq le caw-awr, arlawq, nawmaf heu tiv-ir keuv cankeuv haw maqsiq. Miqyaer nae guiqlanq bif-eu gar keuv za keuv haw-awr nae, Miqyaer aqduimaf nae maqjawr ni ga awv le caw-awr nae, heugar heu tiv-ir keuv ga awv le keuv haw maqsiq. Ngar ngaq nae noeq-eu taf nar lawr, yawqha navluf heu tiv-ir keuv cankeuv haw paq. Gor tiv-ir keuv dav keuv ler haw-awr nae, ga awv le tiv-ir keuv ni keuv jav haw paq. Aqduimaf-euq mirtsaq khoertav heu ghawqmyani jav laf nyiq deuq, arlawq, ghawqmya ghaq jawr laf. Miqyaer nae nuidaeq nuijmq-anr nae, aqyawf ha Miqyaer maqgeuf-aer jawr nuidaeq ni ga awv le-eu jawr mae. Mawqdov dov nae aqduimaf-euq kalizaq armaf mr, aqduimaf-eu Miqyaer bae jan-eu deuq-eu ngeur dzaeq naef saqdaq zawr ma gar mr laf. Mirtsaq dzaerlaf khoer marjawv ni aertaq-euq mae, arlawq. Arlaqjaqshir, aqduimaf-euq jawrtaw jawrjer jawr nae jawq jawq jawr-aer jawr nae ghaenya-eu taf nar, aqduimaf-euq daefzir aqduimaf-anr bae kawf dzaq la laer lofnuq la laer, lawr-eu hae jawr nae aqdui bae kawf dzaq laer lofnuq la laer, teumirnae nawq-euq ghaq khavduq ni anr nae aqyawf bae guirdeuv deuv cae cae-awq laer Miqyaer aqdui bae heulof-aer naeqlaf-euq mae. Maqngeur lawq-eu taf nar, ghaq anr nae aqyawfmaf nae guirdeuv maqdeuv cae-euq taf nar, aqduimaf ha maqdeuv ghaq nya laer. Aqjeq mirnae nga aer-eu taf nar, aqnymr sarkaq heu aqduimaf guirdeuv deuv cae cae-eu aer-eu ha, mawrlar-eu aqdui-euq maeqshi deuv cae cae nmr taef-aer tanq-eu. Aerkhawf ni maqmawrlar-eu yawsanr naeq-aer guirdeuv deuv cae cae nmr mirnae, aqdui-euq daef saflar-eu turle le-eu taf nar, yawqnar navluf guirdeuv deuv cae cae nmr mae. Guirdeuv deuv cae cae nmr mae. Teumirnae maqmawrlar-eu yawsanr teu, shiqshaq jir paw navmaqtser ghaqkhav-eu mirnae, aqduimaf-euq daef saflar pawdzer keuvni lafjeuq shar-eu heulof la. Nar lafjeuq shar-eu heulof-aer ghaqkhav-eu aqdui-euq daef saflar pawdzer ghaq bi khav lar-eu gar, maqmuiq-eu yawsanr maqnae maqngeur. Aerkhawf ni muiq-eu yawsanr heu-aq aqdui-anr bae bae-eu Aqda Miqyaer, yawsanr Miqyaer lafjeuq shar-awr nae aqdui ghaq yur-awr nae, aqyawfmaf-anr bae za deuv ghaq ir-eu mae. Maqngeur lawq-eu taf nar, Miqyaer bae maqghoe-awr Miqyaer bae lafjeuq maqshar-euq taf nar, aqdui aqjox janr nae deuv ghaq naeqlaf-eu. Teumirnae iqnan bi dzawgeuf par ghae-eu jeq-aq, arlawq, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdui yawqha navluf tsaqsawq pyeuf mae, tsaqsawq pyeuf mae. Miqyaer nae zmq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawqha navluf mirtsaq khoertav daefle-euq ghaq, Miqyaer-euq zaq, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ghaq, mirtsaq khoertav bidaef le-euq ghaq, aqdui-anr jeq bawsaerlof-aer heulof bidaef jawr-awr nae, aqyawf nar aqyawf daefzir-awr nae heulof mr dzaq khawf dawr nae zir jir nae heulof ghofler ma laer teulof taef maqngeur. Miqyaer nae bae-euq taf nar yawqghaq navluf aqyawf nae arpyar daqtaq-eu jeq jav-a. Miqyaer nae aqdui-euq daefzir arpyar daqtaq-eu jeq. Teumirnae Miqyaer nae aqdui daefzir bae bifnaeq laf-eu ghaq pyawq aqdui bae aqjox zmq nga laer aqdui za pov mawr nae, aqdui aqyawf-euq aerdawq gaq ler nae aqdui za can tae-eu mae. Maqngeur lawq-euq taf nar, muir-eu tsawrhaq, arlawq, Deqliqlaq laer kur-eu teughaq aqdui-euq daefzir bae lar-anr laf maqya-euq taf nar, Deqliqlaq aer-eu teu taf nar, aqduimaf-euq daefzir nar, aqbur muiq-eu ghaq taef aer-eu maqngeur. Aerkhawf ni aqdui-euq daefzir Deqliqlaq laer aer-eu teu aqdui-euq daefzir bae cawvlar-eu teu aqdui jeq tiqdeuq nar nar, tiqdeuq nar nar, aqdui-euq Deqliqlaq taf nar, aqdui-euq maeqshi jav-eu jeq aqjeq maqsiq. Ircuf lawrgawv maqsiq. Irsaqleqlav tsawrhaq-eu ca Miqyaer nae kur-awr nae, Girdof-anr bae kur-awr nae, baqmaf mafma-aer sheuq-awr nae Miqyaer-euq gharduq gar bymr le laer Miqyaer kur-aq kur-aq tsawrhaq ghawqmya le laf armur nae arsaer ghaq nae arlawq. Aerkhawf ni aqyawf gharduq maqpar ni gar bymr le laer tser-euq tser-euq heu aqjox nga aer-eu taf nar, Miqyaer aqyawf bae aer-awr ni sheuq-awr nae, khoerbaq iqmalavshav garkawv-anr bae maernmr cawv daef-anr bae sheuq-awr nae tser-aq, yawr laf laer Miqyaer ghaq tiqdeuq nar, laeqkeuv ngaejawr, ircuf lawrgawv zaqmawr ngaejawr aqjox ghae laer tiqpov daef aqyawfmaf-euq ganq dawqtawv baqdzae jir tiqjeq maqpar noeq ni maef suf-eu, maef-eu suf-eu baqda mirnae arlawq. Maef-eu suf jeq yawmaf daefzir keuvle mirnae dawqtawv tiqjeq maqshar noeq ni baqdzae jir tiqpov-aer tsawqpuf-awr nae, uqduq duqlanr myavnuiv dawqtawvluf tiqjeq maqpar hawmawr ni ircuf lawrgawv yawf nae siqjav mirnae gar mq-awr nae dawr-awr nae, dawr nae dzaq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawfmaf-anr mae kur-euq mae. Aerkhawf ni aqyawfmaf-anr zmq mae laf maqzmq la. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawfmaf-euq daefzir-aq, aqyawfmaf-euq maeqshi dzaq-eu dawr-eu jeq, aqyawfmaf maef-eu suf jeq keuvle mir-a, aqyawfmaf aqdzaeq-aer maef dzeur-eu mirnae tiqjeq maqpar noeq ni aqyawfmaf garpanq ngae-euq mirnae, gartsanq-anr nae dzaq-eu dawr-eu oermr bae aqyaer taqnoeq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer maqtser-a. Teumirnae Miqyaer aqyawfmaf-anr bi ghofir-awq laer guirdeuq-eu, guirdeuq-eu bae aernaeq-aer nae heudeuq bi ghofir shawq-eu. Heu-aq marmarni daer lafkhoer aertaq-euq, aqduimaf hawmawr-aer jawr dawqtsuif heulof-aer dovlar-euq mae. Teumirnae hawsher nawr, ghawqmya ghaq aqdui-euq Deqliqlaq-euq taf nar, maeq-eu su-eu jeq maqsiq, maqngeur lawq-eu taf nar, aqdui-euq Deqliqlaq-aq, iPad maqsiq, iPhone maqsiq, arlawq, aqduimaf-eu daefzir, aqduimaf nae geufmawf-eu jeq tiqjeq navnav maqsiq. Hawsher nawr, mirtsaq khoertav heu tsawrhaq tsawrkaq par-eu lof-aer daef-eu daefjeq daefkawv nuinoeq nuidur keuvni nuidaef ni parlar-eu mae. Aqduimaf heuzir haw-euq taf nar hawsher, aqnymr nanqshaev deuq ngeur dzaeq, nanqshaev deuq ngeur dzaeq aqjox parlar nga laer taf nar hawsher nawr, aqyuif aqnyir deuq, aqyawf ha-euq cawq arbof dzanr ngaejawr, iPhone baqnu, iPad baqnu-eu baqda mirnae, geufmawf-eu khoer hmq mae. Deqliqlaq pyeuf aqduimaf-eu daefzir khoer hmq bae gaqler-euq baqda mirnae, aqduimaf-anr ghoer dzaw aqjox daefcawv nae ni, aqjox ghae-eu khawf nae ngar khoer hmq maqpar noeq keuvni, geufmawf-eu baqda mirnae, khoer hmq za mawf-eu baqda mirnae, khoer hmq mae aqdui-euq Deqliqlaq. Teumirnae aqnymr tsawrkaq nanqshaev deuq, arma zaqguq, aqdui-euq zaqmiq-eu yawmaeq-aer, hawsher nawr, kaq-awq yawqnan nar-awq dov-euq ngar-aq, aqnyir deuq, teu aqnymr marmarni pyeuf-eu garkawv, khoerngae ba pyeuf-eu garkawv lof-aer iqnan keuvni aqduimaf-anr bae toeqmawr naeqlaf-eu mae. iPhone tiq hmq baf geufnu-eu baqda mirnae, iPhone tiq kanr ghaq yawqnymr ghaq muir laer shar-eu baqda mirnae, maqzeur tsaev nya-euq baqda mirnae, iPhone teu tsawrmyanr dov-euq baqda mirnae, arlawq ngaq nae kaq-awr haw-eu aqbur tiq ghaq aqjox nga aer taf nar, ngaq bawle tiq ghaq, ngaq-anr bae heuzeur naeq taf nar haeq, ngaq mawrdo damq siq ma laer, nawq-eu nae yufma mrciq-aq laer lawr, aqha tsovceuq bae, tsovceuq bae aqdui-anr nae pyaeq haw-eu mae. iPhone tiq hmq geufnu-eu baqda mirnae, aqyawf aqma aqda irshaq shaq-eu baqda mirnae, maqzeur naeq nya-euq baqda mirnae, hawsher nawr, aqyawf-eu daefzir teu-eu tiq hmq baqda mirnae lavcawv-eu mae. Piq ir bui oe mae. Aqdui-euq Delilah aqgeujeq maqsiq nar, aqgeujeq-aer saef-ir dawq, laejae aqdui deuq nar aqgeujeq pyeuf laer, khanqsaer, arlawq, khanqsaer pyurshuir myawqganq mae laer mir-a gur mae. Teumirnae, heu khawfni aqdui-euq Delilah pyeuf-eu mae. Aqdui pyurshuir myawqganq-anr gaqler-euq, gaq-euq nuima gaq-anr shaw-euq taf nar, pyurshuir myawqganq-eu baqda mirnae, aqdui-euq daefzir khawfni teq le-eu mae. Aqdui aqgeujeq-aer gaq-eu taf nar, aqdui-euq daefzir khawfni khoer pawdzer ir kawr shaw mirnae, khoerjeq pyeuf ir shaw-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir heu zawr ma-aer yanr paq-aer mae. Aermawf-eu jeq haq, pyurshuir myawqganq haq, zmqnya-eu taf nar-awq yawmuiq pyeuf, maqzmqnya-eu taf nar hawni, yawqha-anr bae saeflar-eu jeq keuka pyeuf-eu mae. Arlawq, zawr ma-aer muiq jeq yawmuiq yawdoer aqyawf bae jav-a. Aqdui-euq daefzir khawfni yawmuiq yawdoer teugar tiqkawv lof jav-a. Teumirnae aqdui daefcaer mr-eu mae. Aqgeu pawdzer geufle laer iqnan aqdui daefcaer mr-eu mae. Arlawq, Miqyaer geuf-eu laq maqngeur taf nar, mirtsaq-eu siq-eu, daefjeq daefkawv daefbyov-eu pawdzer aqter tser laf-a, taq aqdui bae jav-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bimawf mir-a. Miqyaer-euq yaerdawq taq aqdui bae bimr caw-eu laer mirnae, Miqyaer-euq yaerdawq bae mr caw ir-eu bae nar, Miqyaer-euq guiqlanq javluf mae laer, Miqyaer-euq guiqlanq oecaw mae laer aqdui siqnya ma. Kataev teu, maqka-euq gar arsiq aqter za pyav-a laq? Maqka-euq gar arsiq siqle mae, arsiq za pyav ir mae laq? Jaqmyawf-eu yawnyaf jaqmyawf-eu khoertav arsiq teu za pyav-eu mae laq? Kataev za pyav mae aqyuif aqnyir deuq. Za yaeq-eu mae laq? Caer za yaeq mae laq? Maqsaeq panq-eu gar, maqmr maqshar ir-eu gar, aqter maqmr caw ir-eu gar, caer ngar yaeq ma laer-euq jaqmyawf khoertav yaeq nya mae aqyuif aqnyir deuq. Maqyaeq nya lar. Kataev khawf yawnyaf jaqmyawf-eu yawnyaf khoertav maqdeuv nya lar. Yawsanr khof maqjav-a. Kataev teu arter, mirtsaq khoertav maqka, mirtsaq-anr bae maqka panq ir-eu gar za yaeq-aer za deuv-awr za anq-eu lar, yawsanr khof maqjav lof-aer, Miqyaer-euq yaerdawq keuvni tiqkawv, Miqyaer-euq guiqlanq keuvni tiqkawv, Miqyaer guiqlanq laer-eu teu taf nar, yawf ngaef-aer za-euq guiqlanq, guiqlanq pyeuf-eu maqngeur-a. Guiqlanq aer-eu taq, Miqyaer-euq guiqlanq aer-eu taq, mrcaw ir-euq taf nar guiqlanq pyeuf ma laer Miqyaer aer-eu lof-aer, teumirnae aqduimaf kataev, kataev-eu arsiq bisiq le-awr nae, zanqir mawf-eu taf nar zaka ir-euq lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq keuvni mrcaw-eu jeq ya jav-eu mae. Khoer-aq Miqyaer-euq yaerdawq mrcaw ir, mrcaw-euq taf nar Miqyaer-euq guiqlanq arsiq siqle-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae iqnan yawawq laf laer heulof-aer aermawf-eu taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr za mawf-eu taf nar, mr paw ir-awq. Aqdui caer jeq mawf-eu taf nar, siqyoeq saeq panq ir-eu lof-aer, kataev deuvmawf-eu, anqmawf-eu taf nar, kataev zaka panq ir-eu lof-aer, arjir zaka panq ir-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq keuvni teulof-aer za mr caw ir-eu, Miqyaer-euq guiqlanq za mawf-eu taf nar. Teumirnae iqnan, aqlof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui daefzir Miqyaer-anr bae lafjeuq aqter shar-awr Miqyaer ghoe-euq taf nar, Miqyaer-aq, aqdui daefzir nyiq tsaev zmq mae. Aqdui daefzir aqgeu tir ya jawr le laer, aqgeu tir za mr le laer, aqjeq tavnaeq nar tir za mr le laer heu-aq, aqyaer huiq jeq mae. Miqyaer nawr tavnaeq ni aqdui ni heugar nyaef dzmr taq-awr nae, Miqyaer nawq bae bimr huiq ma laer khawf maqngeur la. Nawr kaqyaq ov tiq ghaq nae, nawr yapoer jav tiq ghaq nae, nawr hawr nar jov tiq ghaq nae, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Arlawq, aerkhawf ni, aqduimaf Miqyaer zmq-eu artiv khoer, yawgor maqaer, yaw-awr maqaer, ganrcae maqaer, aqgar gar zmq-eu khawf ni, khoer-aq aqyaer huiq jeq dzae jeq nga. Aerkhawf ni aqdui-euq nuinoeq khoer aqyaer huiq la? Aqdui-euq nuinoeq khoer maqza noeq nyir la? Aqdui-euq nuinoeq khoer za noeq huiq la? Ngar heu tir za mr khawf nae ngaer tiqjeq ngar, aerkhawf ni ngar Miqyaer-euq gharduq ngar gar mr huiq ma. Ngaq-euq ghaqkhoeq heu paw haer nae ngar gar mr huiq ma. Teulof-aer nuinoeq za mr-eu mae. Ngar keuvni maqaer, aqyuif aqnyir deuq maqaer, yawqha-eu aqgeu tmr le laer khoer tmr nyiq cuf nyiq-eu taf nar, yawnyir nyir laer taqnoeq, yawhuiq laer noeq-eu. Aqduimaf jeqgaf gaq-eu lof-aer, caer ka-eu lof-aer, arduq yar ka-eu lof-aer, kaqtaeq yar ka-eu lof-aer, ka-eu arciv taef-aer taqnoeq, ghawqmyani gaq za le, ghawqmyani gaq jeuq le laer aqdui nuima oer za noeq-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi keuvni tiqkawv, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmyani za nyani, ngar Miqyaer-euq gharduq ghaqkhav ma laer lawr. Ngar Miqyaer teumirnae Miqyaer-euq gharduq ngar damq shir-awr, Miqyaer-euq yaerdawq-anr ngar cantae ma laer nawq-anr cantae ngaejawr, Miqyaer-euq guiqlanq nyiq tsaev nawq-euq khoertav keuvle-awr, nawq-euq daefzir khoertav keuvle-awr, nawq-euq pu-eu lafkhoer keuvle-awr, nawq-euq aqduimaf-euq yawqha jawrtaw, yawqha meuq-eu lafkhoer, yawqha ganrcae Miqyaer-euq guiqlanq keuvle mae laer ngar ja ma. Teumirnae, saqsoq heu aqyawf arsaq-aer ngaejawr, aqyawf mrlaeq mir-a laer noeq ngaejawr, aqyawf noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer bae guiqlanq shar-euq mae. Miqyaer-eu laer, ngaq nae mrlaeq-eu jeq ngar ya ircawq mae laer. Aerkhawf ni, ngaq-anr dzar-aer tiqpov ghaqpar bifnaeq laf siq laer, ngar ngaq-euq nae muir-eu tsawrhaq-eu deuq nae tiqpov lof shir la laer, nawq-euq gharduq arsaq saq-ir tiqpov ngaq-anr bae ghawqkhav bifnaeq laf siq laer, ngar uqmaf nae tiqpov lof shir bi-eu ma laer. Aerkhawf ni nawq-euq siqdaq saer ngaq-euq daefzir nae bi dovle-euq gharduq ngaq-anr ghaq tiqpov ghaq bifnaeq laf siq laer Miqyaer aqyawf bae ghaq shar-eu mae. Miqyaer bae guiqlanq shar-awr nae aqyawf hawzeur nyiq zeur ghaq shardov mae. Aqyawf ha-anr heu ghaq shardov daeq ngaejawr, hawzeur nyiq zeur dawqtawv daeq coq jir-awr nae, aqyawfmaf nae hargeu taq-euq khaqlo dawqtawvluf-aq tiqtiv-aq tiqtiv geuf keuv taq-euq dawqtawvluf, ga tiqtiv-aq tiqtiv baqgeu taq-eu-aq, gaqkaq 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 aqyawfmaf-euq aqyawf mawrdov khoer gadav-awr aqyawfmaf-euq ghaq har jawr dawqtawvluf dawqtawv khaqlo nae bi kaq taeq saef, bi ga taeq saef jir-euq mae lawr. Yawqha navluf shir jir-euq mae. Tiqghaq maqdzaer dar laf gar laeqhmq jawr. Teu aqyawf nae mr-eu jeq, arsaq saq ngae mr-eu jeq, arlawq, hawsher nar aqyuif aqnyir deuq-awq, iqnan dzeurlaf ngae, aqduimaf saqsoq yaw'oer ghaq pyeuf-eu taf nar, iqnan saqsoq yawshuif shiq ghaq pyeuf kar beu, aqdui zir maqjir minav, aqdui yawdaef daef ngaejawr, dzeurlaf ngae aqgeu jeq laer mrlaeq-eu khawf ni-a ngae. Aerkhawf ni Miqyaer-euq lafkhoer ardanq bae-awr nae Miqyaer bae shar ngaejawr, Miqyaer aqdui bae iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Miqyaer aqdui-anr bae zmq mae laer ngar heulof-aer jan-eu ma. Teumirnae, ardanq bae ngae, arsaq saq, ardanq bae ngae bae meuq-awr nae, ganrcae arsaq maqsaq muiq-eu khawf ni tiqjeq maqnga. Aerkhawf ni aqdui-euq arsaq saq-aer ngae, arciv arsaq saq muiq-eu taf nar khoer-aq, Miqyaer-awq ni nan-aer shir nya siq-a lawq. Aerkhawf ni, ardanq bae ngae arsaq saq muiq-eu lof-aer, arsaq saq-aer keuvni arsaq saq muiq nar, khoerngae dzaeq zawr ma-aer muiq nga laer, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae, iqnan, ngar heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr aqghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui-euq maeqshi jawr-aq Miqyaer pyeuf-awr nae, aqdui-euq maeqshi jawr-aq, aqdui-anr bae ghaq bifnaeq-eu Miqyaer, aqdui bae sheuqghae-awr nae, aqdui gharduq aqyawf guirdeuv deuv cae cae nmr-awr nae, aqdui-anr bae bi ghaqler-aq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae, aqyawf bae ghoe-euq taf nar, aqdui-euq ghaq teunav shar dov maqloq-a. Arlawq, Miqyaer aqjeq mirnae nar, aqyawf aqdui gharduq guirdeuv deuv cae cae-eu mae. Arlawq, teumirnae, Miqyaer guiqlanq za mawf-eu taf nar, Miqyaer bae ghoe-awq. Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr jancoer-awr, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr noeqtsuif le-awr, Miqyaer-euq dawqma sarjax mrcaw ir-awq. Mrcaw ir-euq taf nar, Irsaqleqlav tsawrcawq-aer Miqyaer aqjox guiqlanq bif-eu taf nar, iqnan keuvni aqdui daefzir heulof-aer guiqlanq bif-eu mae. Ngar heunavni jasawr nae heugar keuvni taqma-awr yawqnan-aer tavni guiqlanq bif-a.